میلاد بازار۔ اے او واحد بازار ہے جیڑا لگنا ہے سالے وچ اک واری، تے ایسا لگنا نا تے ماشاءاللہ رولے پوائی ہونا ہے۔ اس بازار چ عوام آئی رہی ہے بڑے بڑے دوروں۔ ادھر مٹھے تے ادھر اساں کی ملنی ہے آئس کریم۔ چاچے نے اساں جلیبیاں بنانیاں تکو ہے۔ سموسے، مٹھائی، مرسے، نگدی، چٹی سی، مٹر، شکر پارے اور پکوڑے۔ انہاں کی کیہ آخنے جی؟ اے گپے، گول اے گپے۔ تو اس نے اندر کیہ کیہ پینا ہے؟ اس کے اندر چاٹ پینی ہے، چنا چاٹ ہونی ہے۔ بچیاں واسطے خوبصورت خوبصورت غبارے بھی آئے۔ چنا چاٹ ہے، دہی بھلے، شکر ستو، وہی کریے، کشمیری چاہ۔ چھنکنے بھی تساں ملی سکنے، بساں بھی ملسن، ٹرک بھی ملسن، باجے بھی ملسن۔ اتھا ہی عوام واسطے جھولا بھی آیا۔ اے سلائیڈ ہے تے نال ہی ہے جمپنگ کرتا۔ ماشاءاللہ اتھا عوام جانی ہے، جمپنگ بھی کرنی ہے تے سلائیڈ بھی کرنی ہے اور لطف اندوز ہوئی رہی ہے۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی اصل طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے میں موجود ہاں خادم آباد بازار۔ خادم آباد بازار ہی لگایا میلاد بازار۔ اے او واحد بازار ہے جیڑا لگنا ہے سالے وچ اک واری، تے ایسا لگنا نا تے ماشاءاللہ رولے پوائی ہونا ہے۔ اس بازار چ عوام آئی رہی ہے بڑے بڑے دوروں شاپنگ کرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر آئے ہو؟ بازار کیہ خریدنے واسطے؟ پھرنے ترنے واسطے، بازارے کی انجوائے کرنے واسطے آئی رہے ہو؟ اندر گئے ہو کونی؟ اے ہوئی آئے، اے پھری آئے، اے ماحول معاشرہ تکی آئے کہ اندروں تساں کیڑی کیڑی چیز ملی سکنی۔ باقی ماشاءاللہ اندر رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ ماشاءاللہ تساں تکو اے ساری عوام میلاد بازار پر اتھاں نیاں ورائٹیاں کی کرنے سے انجوائے۔ انٹری مارنے ساتھ ہی ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا، ادھر مٹھے تے ادھر تساں کی ملنی ہے آئس کریم۔ پاپا لگے رہے۔ ہاں، کیا حال ہے سر؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ ٹھیک ہے۔ وہی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ آئی گئے ہے؟ ہاں جی۔ ہن دو دیہاڑے اتھے ہی ہو؟ ہاں جی۔ پھر کہ ترے دیہاڑے؟ انشاءاللہ۔ عوام نی خدمت کری رہے ہو؟ ہاں۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ عوام کی ٹھنڈیاں کری رہے ہو؟ ٹھنڈیاں کری رہے ہو؟ گرمی کری گئے؟ ہاں۔ اس جنے ٹھنڈیاں کرے۔ ہاں جی، ہاں۔ ٹھنڈا ہویا کونی؟ ہاں، زبردست۔ صحیح ٹھنڈا ہویا۔ اے بدے لونا پہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ دعا کری رہا کرو۔ تو کیسا جائی رہا کم کاج؟ شکر اللہ پاک۔ رسپانس ملیا؟ اللہ۔ انشاءاللہ کل ملسی ہے۔ کل قوالی ہے تو پرسوں فیملی ڈے ہوسی۔ ظاہر ہے ادوں عوام زیادہ ہونی ہے۔ اج فیملی ڈے کونی؟ اج نہیں ہے۔ عوام ایسی ہے پر تھوڑی بہت ایسی ہے، پر اس طرح نہیں ہونی ہے۔ کیوں کہ فرسٹ ڈے تھوڑی ہونی ہے، پھر کل ہوسی ہے قوالی۔ تے باقی ماشاءاللہ نال ہی ادھر لائے ہوئے اتھا مٹھے آ، ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا، عوام نی خدمت کری رہے مٹھیاں نال۔ ادھر انہاں شکنجی لائی ہوئی ہے، تے ادھر لائے ہوئے نے مٹھے۔ سائیں کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر ہے۔ کیہ جا سو آئے ہو؟ کلر، کلر سے۔ کلر سیداں سو۔ او جیڑے اگے پاپا ہے، او تساں نال ہی ہے؟ ہاں، نال ہی ہے۔ دونوں کم ہکے ہی ہے۔ ہاں، یہ ہے۔ عوام کی ٹھنڈیاں کرنا۔ ٹھنڈا کرنا ہے ذرا۔ دیہاڑے گرمی نے ہو۔ کیسا رسپانس ملی رہا؟ اے سوہنا لنگر دینے، سوہنا نظام، آپ بڑی لائٹنگ لائی۔ تو باقی اتھا عوام آئی رہی ہے؟ ہاں، ٹھیک جانا۔ جوس پی رہی ہے؟ شکر ہے، شکر ہے۔ کیڑا زیادہ پی رہی ہے، مٹھیاں والا یا شکنجی نا؟ دوئے چلنے پئے۔ دوئے چلنے پئے؟ ہاں، مٹھے مکس والا بھی تے نیبو والا بھی۔ کیہ، دیہاڑی زیادہ بکنا یا راتی بکنا ہے؟ برابر ہی ہے۔ برابر ہی ہے کم۔ ہاں، کدا پڑاس چلنا تے۔ جس طرح پڑاس ہونا تو اس ویلے عوام اچھنی ہے، تو ویسے پانی اپر گزارا کرنی۔ ہاں، گزارا صادف کرنی، تو پڑاس ہونا سی میرے طرح جی۔ کئی جگہ لگے جو پانی بھی نہیں لبھنا آیا۔ پانی بھی ایسی جانی لبھنا۔ چلو کہ اتھا پانی تو لبھنا نا۔ ٹھنڈا۔ ایسا گلاس بکی دے؟ گلاس نیبو آلا 50 والا، 100 والا۔ 50 تے 100 نا۔ نکا 50 نا تو بڑا 100 نا۔ مٹھیاں نا؟ یہ 100 تے 150۔ 100 تے 150۔ تازہ فریش فریش چاچا جلیبی کڈی رہے۔ تو اس ویلے چاچا پسینے نال نہاتے ہوئے۔ چاچے ہوراں کی میں زیادہ ڈسٹرب کیتا نا، اے نا چاچا غصہ کری جان۔ نہیں غصہ کرنے، پکی گل ہے نا، اے نا بعد ہی مرواؤ ہے، نال ہوئی دا ہے۔ چاچے ہوراں تساں جلیبیاں بنانیاں تکو ہے۔ چاچا کتنا ٹائم ہوئی گیا سی جلیبیاں بنانا؟ ہوئی گیا ایک مہینہ کھنڈ۔ کتنا؟ مہینہ کھنڈ ہوئی گیا۔ پھر اس کی سدھیاں بنانا نہیں اجے آیا۔ اجے بھی گول گول ہی بنائی رہے ہو۔ ماشاءاللہ چاچے نے تساں بنانیاں تکو جی۔ بہت ہی پیاریاں جلیبیاں بنائی رہے۔ گورے بھی پریشان ہوئی گئے، جلیبی بننی کس طرح ہے؟ او ویکھی کنو کہ تساں کسرا بننی ہے جلیبی۔ اے چاچو ہور سی ہوئے۔ آخر تساں کی اتھوں ملی سکنا ہے جلیبی، سموسے، مٹھائی، مرسے، نگدی، چٹی سی، مٹر، شکر پارے اور پکوڑے۔ کیسا جائی رہا کم؟ جی الحمدللہ ٹھیک۔ سودا سالو سال اچھنے ہو ماڑے خیال اتھا میلاد پر۔ تو کیسا رسپانس ملا ہونا؟ بہترین۔ کولوں خرچہ تو نہیں نا پیا کدے؟ نہیں، نہیں۔ سب سے زیادہ کیا بکی رہی آج؟ سب توں زیادہ چپس، پکوڑے تے گول گپے۔ گول گپے۔ جگہ جگہ تکو سارے لوکاں گول گپے، انہاں چ بہت فائدہ ہے۔ جیڑا بندہ تکو گول گپے لانا شروع ہوئی گیا، جس کی تکو اس شاپر ٹنگے ہوئے، اس نے اچ بہت فائدہ ہے۔ تے میں بھی اگلے سال ٹنگساں۔ اے ختم کری سو؟ اے ختم کرتا۔ اے چاچا ہور ٹرین ہونے پئے نا۔ بس اے چاچا ہور اگلے سال ایک شاپر سماسن نا۔ اتھے ٹنگ جا۔ گول گپے سستے ہوئی گئے، تائیں عوام لائے جو آ جو۔ پاپا ہور پکوڑے کڈی رہے تے او پاپا نال سامان تیار کری تے دیئی رہے۔ اچھا، ایک پیر معذور ہے نا جی۔ اے تکو ہے، فیر وی پاپا ہور محنت کری نا تے کھائی رہے۔ ماشاءاللہ۔ گھیو آلریڈی گرم سی، انہاں نے اندر ہن بائی رہے استاد ہور پکوڑے۔ تیل ساں تکو ہے کسا ابلی رہیا۔ پکوڑے بننے دیر ہوئی ہے۔ اے دستی پکوڑے تیار ہوئی جاسن۔ ذرا جتنا تیل گرم ہویا نا، تو پکوڑے دستی تیار ہونے ہیں۔ استاد نیاں ساں بنانیاں تکو ہے، ماشاءاللہ۔ جیسے ہی بنائی رہے تو نال ہی عوام خریدی تے کنی جائی رہی ہے، کیونکہ گرم، فریش، تازے اسے ویلے اے پکوڑے بنی رہے۔ جلیبی فائنلی تیار ہوئی گئی ہے، ریڈ ہوئی گئی ہے۔ یہ سوہی جلیبی ہے اور چٹی جلیبی ہے۔ یہ دال آلی جلیبی ہے۔ واہ جی واہ، اس نی رنگت چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری رنگت ہے۔ دو قسماں کی جلیبی تیار ہوئی ہے۔ اے تے او جلیبی سیم اک ہے۔ فائنلی اے ہن تیار ہوئی رہی ہے۔ اس کی چھوٹیاں کری رہے تے فیر اس کی شیرے نے اندر باسن نا تے اس تو بعد اے تیار ہو جاسی۔ استاد جی، رنگ اس طرح کسا چینج ہونے؟ ایک چٹی اساں کی نظر آئی رہی ہے، دوسری سوہی نظر آئی رہی ہے۔ کریم لاؤ تے رنگ چٹا ہو جانا۔ اچھا۔ کریم نہ لاؤ تے رنگ کالا ہی رہنا۔ تے اسی کیا لگایا؟ جے نہاؤ نہ تے رنگ کالا ہی رہنا، جے نہاؤ تے گورا ہو جانا۔ واہ جی واہ۔ اے جلیبی نہاتی نہیں ہے پھر؟ یہ نہاتی ہے تاں سوہا رنگ ہو گیا۔ اچھا، یہ نہاتی ہے تے صحیح سوہی ہوئی گئی ہے۔ ظاہر ہے، اس نی میل لہی گئی ہے نا، سوہا رنگ نکلتا ہے۔ تے اسی ہن اندر شیرے نے بایا سے، اسی ہن نکالی رہے باہر ہے۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو اس نی رنگت، بہت ہی پیاری رنگت ہے اس نی۔ سوہی جلیبی ہے جی، ماشاءاللہ۔ اس کلر وچ عوام جلیبی زیادہ پسند کرنی ہے۔ ہائے، مڑے تکن تے، مڑے ہن بس آئی رہے۔ مڑیاں ہی نظراں اگے جانیاں پیاں تے۔ اے تے نظر پینی ہی پینی تے۔ کیا ورائٹی آ گئی ہے جی گول گپیاں نی۔ ملی رہے گول گپے، پر لکھیا ہویا ٹھنڈی لسی، ملک شیک، سموسہ چاٹ، تے قلفہ، تے فلودہ۔ لکھائی ہور ہوئی ہے تے ملی ہور کچھ رہیا ہے۔ اتنی پیاری صحت ہے فیر وی نسنے ہو ساں۔ سر کیاں نساں؟ ہور سناؤ، صحت فٹ ہے؟ دعا کری رہیا کرو۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ نام مبشر جی۔ کیہ جا سوں؟ ڈڈیال۔ ڈڈیال۔ انہاں نال ہی ہو یا بکھ ہو؟ نہ، نہ، کٹھے ہاں۔ کٹھے ہو، تو پھر کیاں نسنے ہو؟ ہاں، ہاں، ٹھیک ہے۔ شاہ ہور نہیں کدا نسے، چوکا وچ بیٹھے ہونے۔ یہ گل ہے، یہ گل ہے۔ تساں نسنے جلنے ہو۔ شاہ جی، کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے؟ سا ملک گھبراہٹ کری گئے ہو تے۔ اجا میں دیہاڑی نہ آیا تو دیہاڑی سا ملک گھبراہٹ کرو۔ استاد ہوری اتھا خدمت کری رہے عوام نی، تکہ بوٹی نال، لیگ پیس، چیسٹ پیس، ہر ایک چیز ملی رہی ہے۔ صحیح، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اے مال میں لگی رہیا رات والا ہے، دیہاڑی والا نہیں ہے۔ اے دیہاڑی نہیں بکنا؟ نہ، نہ، بکسی نے، بس سٹارٹ ہے، دیہاڑی بکنا رہیا، ہن وی بکسی۔ ظاہر اصل یہ سردیاں ہون نا، اس ویلے زیادہ بکنا، یا ٹھنڈا پیا ہوا نا، اس ویلے زیادہ بکنا ہے۔ موسم پھری گیا تاں شامی کم پھر پکی جائے۔ لائٹاں لگنے نی دیر آ۔ اے گوشت ادھروں بنسی یا ادھروں بنسی۔ اے لائٹاں بلنے نی دیر آ، ذرا رات ہوئی جاسی تاں عوام ایسی۔ اے عوام او کھانی ہے جڑی راتی اچھنی ہے۔ گول گپے تیار کس طرح ہونے؟ انہاں کی کیا آخنے ہیں جی؟ اے گپے، گول۔ اے گپے۔ تے اس نے اندر کیا کیا پینا ہے؟ اس نے اندر چاٹ پینی ہے، چنا چاٹ ہونی ہے۔ اے تکو نا کرسپی۔ اے کھاؤ تو آنے پہلے بھجی جانے، منہ جانے سو پہلے۔ نہیں، وہ پتہ نہیں کیا، اس کی آرام نال نا کھانا پینا ہے۔ اچھا، آرام نال کھانا۔ اے چاٹ ہے؟ اے چاٹ ہے۔ اے چاٹ چمچ چمچ اس نے اندر باسن نا۔ باری باری ساریاں نے اندر بائی رہے۔ ایک پیس کس رہا؟ ایک پیس سر 20 روپے نا۔ 20 روپے نا۔ باقی اس نے اندر کوئی املی بنے، کیا بنے ہونے، کھٹی ہونی ہے؟ املی ہے اس نے اندر۔ اس نے اندر املی پیسی۔ اے دیکھو جی، سارا ذائقہ اس نے چٹنی نو۔ اے پودنے نی چٹنی ہے، دہی ہے نال۔ اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ۔ نال کیچپ بھی۔ ہر بندہ اسی نہیں کھائی سکنا، کیا آخنے ہو؟ نہیں، لوک بڑے شوق نال کھانے۔ شوق نال کھانے، پر ہے کہ کھانا اسی مشکل ہے۔ یہ کیا بائی رہے ہو؟ نمک؟ مسالہ۔ مسالہ۔ اجا ورائٹیاں رہی گیاں جی۔ یہ مالی کالا نمک؟ جی۔ ہور کچھ پیسی یا تیار ہوئی گیا؟ یہ سب تیار کمپلیٹ ہے سر۔ یہ ہن تیار ہوئی گیا، بس ہن عوام کی دینا ہے۔ تے نال او چیز جس نے اندر املی۔ ڈبانا ہے۔ املی؟ املی۔ اے ہے املی، جس اچ ڈبائی تو نا کھانا ہے۔ لو جی، اے عوام نی خدمت اے پیش ہونے سا جئی رہیا۔ بازار چ کھانے پینے دیاں چیزاں ہیاں۔ اتھا ہی ماشاءاللہ بچیاں واسطے خوبصورت خوبصورت غبارے وی آئے۔ میرج ہال قصر یونس۔ میرج ہال قصر یونس، اے پاپا ہور اتھا ہونے، اتھوں اسپیشل آئے۔ جی ہاں۔ ملاد بازار لانے واسطے۔ جی ہاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی اللہ نا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ غبارے بکی رہے؟ جی ہاں، الحمدللہ۔ کس آیا غبارہ؟ غبارہ اساں میرج ہال 200 بکنے۔ تے اتھے؟ اتھے پھر ملاد واسطے تھوڑا جہا ریٹ گھٹایا میں، چلو امیر غریب سارے پہنچی جان۔ 150؟ چھوٹا بڑا سارے؟ یا سارے ہک سائز جی ہے؟ سارے ہک سائز۔ اگے ہونا سی، چھوٹا بڑا بھی ہونا سی۔ جی ہاں، پر چھوٹا بڑا نہیں ہے، سارے ہک سائز کیتے۔ ہن ترے دیہاڑے اتھے ہی ہو؟ جی ہاں، انشاءاللہ۔ اج نی دیہاڑ، دو دیہاڑے ہور۔ جی ہاں، جی ہاں۔ دو دن اتھے۔ ہر سالوں سال اتھے آونے رہنے آں تے رونق میلہ لائی تے چھوڑنے آں تے شغل میلہ وی ہوئی جانا، بچے نی رونق۔ بچے بھی خوش ہو جانے، ظاہر ہے، اتھا کافی زیادہ بچے اچھنے۔ اتنے خوش ہونے بچے، یقین کرسو، کوئی سوچی نہیں سکتا۔ کہیں ایسا ہونا ہے کہ بچے آنے نا تو سیڈا پھیری کھڑنے، اے غباریاں بڑی جاسن۔ جی ہاں۔ ایسا بھی ہونا ہے نا؟ جی ہاں۔ ساڑے کول ماشاءاللہ اتھے میرج والے اسپیشل بچے جڑے نا روٹی تے گھٹ ہی نے۔ غباریاں وچ ہونے نا؟ غباریاں واسطے۔ ذرا گیس والے غبارے۔ گیس۔ اڈنے والے۔ اوپر۔ او والے اساں پاپا یا ماما اساں غبارے لینے۔ غبارے کننے۔ جی ہاں۔ او وی آنے، اک نہ ہی تک، چنگی گل ہے۔ نہیں، دینا پیسی آ۔ بچیاں کی اکثر زیادہ پتہ لگی جانا۔ ظاہر ہے اوپر ہی ہونے، بچے تاں پتہ لگی جانا۔ جی ہاں، جی ہاں۔ تے انہیں ویسے ہی پتہ لگی جانا کہ بچے اساں کتھے جائی رہے ہیں تے کتھوں آنساں تے کیا کرساں۔ بچے پتہ ہونا کہ اساں کیا چیز گھننی ہے۔ جی ہاں، ورائٹی نے بچے نے پتہ نہیں۔ مطلب ہے منی ماؤس ہے، ہاں، نام ہی انہیں پتہ ہونے۔ اس بعد اسٹرابری ہے، منی ماؤس، ہیلو، مطلب ہے ٹیڈی بیئر ہے، سپنج باب ہے، مختلف کلر ہے۔ زیادہ کہڑا بکنا ہے انہاں وچ؟ زیادہ سارے بکنے ہیں۔ کوئی چانس نہیں ہونا چاہیے۔ بچیاں نے اپنے کارٹون ہے، تے بچیاں نے اپنے۔ اپنی پسند۔ دو ترے دیہاڑی لاسنا میلاد، اساں بارے گا کنے ساں، ٹیکسی سے ہوئے ہو۔ ویسے اساں ڈڈیال جانا پینا سی کنے ساں، ہن اپنے شہر خادم آباد وچ ملسن ہے۔ اے جیسا کہ پاپا اور بھائی رہے سن، اتھا گول گپے کافی زیادہ بکی رہے۔ ترے سو چار دکاناں اساں چیک کری رہے گول گپیاں نیاں۔ اے اک پا لگی ہے گول گپیاں نی، اے تکہ بوٹی اور اس بعد فیر گیا گول گپے، او وی انڈے تے گول گپے ہی ہے۔ ادھر ہے کھلونیاں نی اور گیا فیر گول گپے۔ استاد جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ اللہ پاک شکر، اللہ پاک شکر۔ کل مرحلے سو سیٹنگ کری رہے سو، ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ جی ہاں۔ چکسواری سو؟ چاٹ؟ جی ہاں، چنا چاٹ، دہی بھلے، شکر ستو نہیں، وہی کریے، کشمیری چاہ۔ تو چنا چاٹ کس طرح؟ 150، 200۔ کشمیری چاہ نا کندا سا، او گلابی چاہ؟ گلابی چاہ۔ کسا کپ ہے؟ 100 روپیہ کپ۔ 100 روپیہ کپ، بڑا مناسب ہے چاچا۔ ارمان صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ چاٹ کھانے سا ہو، کیا کھانے سا ہو؟ او اسد دا لاش نہ پیا نا، جلو اتھے۔ کون؟ اے اسد خان۔ اسد خان کہڑا؟ اے پچھے او تے کون نبی پیا۔ او اسد خان نہیں، اسحاق خان ہے۔ اس کی اج لبے پیسے۔ اج اس کول پیسے کھلے، کم کیتا اس نے۔ عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے۔ باہر تے لیناں لگیاں، ٹریفک جام ہوئی ہوئی ہے، سیٹی بجی رہی ہے کہ اپنا موٹر سائیکل گڈی سائیڈ پہ کرو تاکہ عوام اتھوں گزری تے جائی سکے۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ آنے پیسے تے لبے، پیسے لانے سارے تو۔ پیسے بس لانے پئے ہیں، بس کیا کراں۔ لبی گئے کونی؟ لبی گئے، لبی گئے۔ کتنے لبے نی؟ 10000۔ اک دیہاڑی کم کیتا ہے تے 10000؟ اک دیہاڑی نہیں، 15 دیہاڑے لگے رہے ہیں۔ اچھا، 800 روپیہ۔ ہاں۔ اے لاسو یا سیو کرسو؟ اے لاسو، اے سیو کرسو۔ تو فیر اتھا بازار کر لونے ہو سر؟ فیر گھر بہو ہے، فیر گھر بہو، بازار کر لونے ہو، جے سیو کرنا ہے تاں۔ اگے شادی ہے نا، اس واسطے سیو۔ کس نی، تہاڑی؟ ہماری شادی ہے۔ ادھر کیوں؟ تہاڑی شادی ہے۔ اس نے شادی لگی اچ نہیں ہے۔ اس واسطے سیو کری گیا۔ تاں کیا سیک نہ لگی جاسی؟ ہاں؟ سیک نہیں لگنی۔ پکی گل ہے نا، اے نا بعد جائی چیک کرے تاں سیک لگی۔ بینکے وچ سیک نہیں لگنی۔ اے گل ٹھیک ہے، گھر رکھو سیک لگی جانی ہے۔ تاں ویسے وی موسم سیکے آلا، اے یاد رکھیں۔ ہاں، اے نا بینکے وچ لونا رہے۔ ہن پینیاں پیاں شاماں، نہیرا ہونا پیا، باہر تاں لائٹنگ ساری آن ہوئی گئی ہے۔ بس ہن اتھا لائٹ لگسی ہے تو اس بعد اتھا وی روشنی ہوئی جاسی۔ ماشاءاللہ تساں اتھا ہر قسم دا کھلونا گھنی سکنے ہو جی۔ بچیاں چ وی، بچیاں چ وی۔ چھنکلے وی تساں ملی سکنے، بساں وی ملسن، ٹرک وی ملسن، باجے وی ملسن، ہر اک چیز ملسی ہے۔ سائیں کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ اے کھلونے سوہنے؟ ہاں۔ تے کہڑی جا سوں آئے ہو؟ اساں ڈڈیال۔ اچھا، ڈڈیال سوں؟ ڈڈیال کہڑی جا ہونے ہو چاچا؟ ڈڈیال لون مارکیٹ۔ لون مارکیٹ؟ کیا تاں اساں وی ڈڈیال جانے رہنے، کوئی ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ بس تساں نظر نہیں پئی غریباں کول۔ تے کہڑا کہڑا کھلونا ہے؟ ہر قسم نے کھلونے، جیہڑی مرضی کوالٹی۔ کتھوں ریٹ شروع ہونے، کتھاں تک جانے؟ سر، ساڑے کول ہلکے ہی ریٹ ہیں، مہنگے نہیں ہیں۔ 300 تکڑ یا اس تو اوپر ہی ہے؟ ہاں، 300 نے وی، 400 نے وی ہے، لیکن مہنگے نہیں۔ مطلب کہ ہر نوٹاں وچ۔ بچیاں واسطے وی اتھا سامان ہے منیاری نا، اے کہ بچیاں وی کافی پسند کرنیاں اور گھنیاں وی۔ اتھا چاچے ہوراں لائے ہوئے گول گپے، نال ہی برگر تے نال ہی چپس۔ ماشاءاللہ اے ہن تیار کری رہے، ظاہر اگے عوام ایسی ہے تے فیر اس ویلے اے تیار نہیں ہونے، سو اے ایڈوانس ہی تیار کری رہے تے تازے فریش تساں اتھوں چپس ملی سکنے۔ اتھا ہی عوام واسطے جھولا وی آیا۔ ماشاءاللہ بچے اوتھا جائی رہے تے جھولیاں کی انجوائے کری رہے۔ اے سلائیڈ ہے تے نال ہی ہے جمپنگ۔ ماشاءاللہ اوتھا عوام جانی ہے، جمپنگ وی کرنی ہے تے سلائیڈ وی کرنی ہے اور لطف اندوز ہوئی رہی ہے۔ اے وی جھولے گھٹ ہی اچھنے، بچیاں واسطے تفریح ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا جی، کتنی زیادہ عوام اوپر گئی ہے تے انجوائے کری رہی ہے، اجاں سٹل عوام آئی رہی ہے اتھا جی، تے انجوائے کری رہی ہے۔ اور لگا ہوا ہے چنا چاٹ، چکن سموسہ چاٹ۔ جسی بھکھ لگنی ہے، تے اتھے پار جانا ہے، کھائی پینا تے مڑی سلائیڈ کرنے واسطے جانا ہے۔ ظاہر ہے، بچے او تھکی جانے ہیں۔ تے انہاں نے پیٹے ہی ہوسی نا کھانا، پیٹ بھریا ہویا ہوسی نا، تے جمپنگ وی صحیح کر سکنا، تے سلائیڈ وی صحیح کر سکنا۔ پاپے ہوراں پکوڑے، سموسے، جلیبی وی لائی ہوئی ہے۔ اوتھا وی عوام جائی رہی ہے، بہی تے کھائی رہی ہے، آرام سکون نال۔ بچے وی انہاں آندے، آپو جائی تے اوتھا پکوڑے سموسے کھانے، تے بچیاں کی بھیجنے، سلائیڈ پر تساں جاؤ ہے، کھیلو ہے، ناچ کودا کرو ہے۔ جھولے تاں لگے، پر رش بہت ہی زیادہ ہوئی گیا۔ عوام اتھا گڈیاں تے موٹر سائیکلاں پر آئی رہی ہے اپنے بچیاں کی انجوائے کرانے واسطے۔ اتھا پئی گیا نہیرا، ہن کم آئی گیا لائٹاں پر، اگے سورجا پر کم سی، تے ہن لائٹاں پر کم آئی گیا۔ تے باقی ماشاءاللہ خادم آباد بازار نوں لائٹنگ آن ہوئی گئی ہے، عوام کافی زیادہ اگوں پچھوں آئی رہی ہے خادم آباد بازار نی سجاوٹ چیک کرنے واسطے۔ باقی ماڑی ہن مرضی ہے کہ گھر جلنا، کیاں کہ بھکھ بڑی ڈاڈھی لگی ہے۔ باقی ماشاءاللہ اج تساں چیک کیتی ہوسی ہے ویڈیو میلاد بازار نی۔ چھوٹا بچہ ہے۔ اچھا لیا۔ ہاں جی، سنیا۔ اچھا، فیر ٹھیک ہے۔ میں سا دسی رہا کہ چھوٹا بچہ ہے تو۔ اور سو سے ٹھیک ہے نا؟ اے وی نکے آئے، مچھ داڑھی جا انہاں نی ہن اچھنا شروع ہوئی ہے، تاں اے ہن جمپ کرسن۔ اے چھوٹے جھولے جیہڑے لائے نا، انہاں واسطے ہی لائے نے۔ باقی ہور سناؤ، کیسا دن گزریا؟ مزہ آیا؟ ہاں جی، واہ۔ اک گھوڑے تھا، بھائی، کون کون اتھا آیا جی انجوائے کرنا سر۔ اجاں سٹل عوام آئی رہی ہے۔ نواں آیا؟ اتھا نواں، ویسے تاں کافی پرانے ہوئی گئے نا۔ باقی اج اساں میلاد بازار چیک کیتا سی، جتنا اساں انجوائے کیتا سی، اے میلاد بازار سالا بعد لگنا، اچھا لگنا نا تاں رولے پوائی جانا۔ اے دیکھو نا تاں عوام کتھوں کتھوں آئی رہی ہے، گڈیاں بھریاں ہوئیاں اتھا آئی رہیاں ہیں میلاد بازار وچ، خادم آباد بازار چیک کرنے واسطے۔ اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی گیا تاں معاف کرے، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ، بائے بائے۔